Hello, dam maw Zomi? Lungdam a khum kha cin Tedim Post pan hong muak ung ei. Lungdam bawl hong tung sim, khualgamla omte ahi zong, inn a omte ahi zong, i om omna panin kilungleng mahmah tek hi. Lungdam bawl late kihongin, kisa-in, kigamlum ngeingai pen ei tapidawten Jesu suah lungdam bawl i muakzia khat a na hi hi. Tua a kisasa late lak panin mikim lungsim hong lawng le a kisa zel la khat in Dai Dide, Zan Siangtho cih la a na hi hi. Tuni hih la hong piankhiatna tangthu tawm kong gen nuam uh hi. December 23, 1818 kum, phalbi zankim laitakin Australia gam Selberg a kici khuaneu khat a om Saint Nicholas biakinn sungah a lui a kekseu mahmah khat, organ tumging khat tum dingin pawlpi kemsia ahi RC Topa Father Joseph Mohr hong pai hi. Organ tumging pen zat theih ding dinmun in na om nawn lo hi. A siatna a hangin Australia gam pen khawvut mahmah ahihna banah phalbi sunga vuk khalte khuakhal ciang tui suakin tua tui hute hangin a sia na hi hi. Father Joseph in tua organ tumging pan a gingkhia aw ciakniakte a zak ciang a lungsim sungah hih organ tumging pen lungdam bawl hun sung zat theih dingin om leh cih lunggulh mahmah hi. A hangin organ tumging a puahpha ding pa pen khuakhal ciang hong tung thei pan ding ahih man ahi hi. Ahi hangin organ tumging pen December 23 ni lian in themkhat zong kizang thei nawn loin hong siacip suak mawk hi. Tua ahih manin Saint Nicholas biakinnpi in lungdam bawl hun sung tumging hong nei nawn lo uh hi. Father Joseph zong tua a muh ciang a lungkia lua ahih manin a puantungsilh la-in Oberndorf khuaneu sunga lampi dungah khatang le vuk a dim singkungte, innte enkawmin mualtung lam manawhin lam hong siau toto hi. A dai mahmah zankim laitakin Father Joseph in mualdungpi dungzui-a a tang aksite a muh ciang thakhatin a lungsim sungah hong kilo thu khat hong om hi. Topa a sepcil tuma kum tampi lai-in Silent Night cih thulu tawh a gelh lapau hong phawk kik vat hi. Hih lapau pen Christmas la aw hi thei ding hi cih lunggulhna lian ahih manin a omna mun pan thakhat thu in inn ah hong kilehkik pah hi. A zing ciang December 24 ni organ tumging a tum thei a lawm Franz Gruber omna khua ah la aw gualsak dingin Father pa hong pai pah vengveng hi. Franz Gruber i kol la awte le Father Joseph i lamalte hong kituakin hong kihual mahmah hi. A nitak ciangin Saint Nicholas biakinn ah Father Joseph in guitar tum kawmin mipite tawh hong sakhawm liailiai uh a, Oberndorf khuamiten zong tua la ngaih hong sa mahmah uh hi. Tua zan 1818 kum pen Saint Nicholas Parish pawlpi in Dai Dide, Silent Night cih la a sakhia masa pen hong hi pah uh hi. Hunte hong pai toto in khatawm vei khit ciang organ tumging puahpha ding pa hong pai thei a, organ tumging tunga ladal kiphah ahi Silent Night cih ladal hong mu hi. A lamalte hoihsa ahih manin a ciah kik ciangin ladal khat tawh a khua ahi Ziller ah na ciahpih hi. Tua a puak ladalte pen a veng lasa thei ahi The Strassers le The Rainers a piaksawnna tungtawnin Silent Night, Dai Dide cih la pen Europe sung bek tham loin 1840 khitteh leitung bupah hong kizelin la minthang mahmah khat hong suak hi. Tuni ciang dong leitung bupah pau nam 300 val bang tawh kiletkhia in lungdam bawl simin kisa den la khat ahi hi. A diakdiakin New York, New Zealand a om pawlpi khuaiate in tuma kum 2000 lai pek a a kisak ziahziah mah bangin tuni ciang dong Jesu suah i muakna in Zogam, Kawlgam, Vaigam le tuipi gun gal dongin a kisasa ding hong suak hi. Tuni in inn ah om ihi zong, khualhawhte ihi zong, vai tuamtuam hangin inn ah om thei lote ihi zongin a kuama kim khempeuh Jesu suah lungdamna thupha mikim tungah hong tung ta hen cih Tedim Post pan thupha hong pia ung ei. Lungdam.